Aagatooch iboommono noo showee Itoophiyooch yer halloono tuneba barbaree naabeena'ona boono achon miixeeti macce kuxina'o daneheete. Aaboshi wotta boono achee miixoommona barbaree na'ona boono achee miixeyoon naabotinoona ashi kishoon ciinaano worganikkimmi shuuneena'on shuunoona boono qelloono tuneba kechi ashoon qeejji beetina'o meetina'one. Ikkikkeena'o wotta iiwe ashittinoon yechiich girittinee xuggoona xooppe beetina'ona maaxooch kechi qollee qemooch boonoshin qannayitina'o beeteetone. Gutteena'on goomimmona boono achon miixeechi boono kashoon qeejjooch iiqqo hakkiti wottoon shuunoona boono kashoon qeejjooch herechee beetina'ocho oogichi worganikkimmone. Bareega oona wotta shuunooch kisho beeta, shuuraarooch iiqqo beeta ashi kishoon ciinni beetina'och moosho ayinikkimmone. Noo hanaachi noo televiizhinee qaanoona Xallee Dubbiyooch hamoona noo qannayiton ittoshi cheecha giddeetone. Ciirooch beddaaha noona tookki tunebot. Dubbee daggooch beeti ashittino miixeetina'o daggooche ikkeenoona tookka yago geddeton. Doono Garo Woldehaan getteheene. Boochi gutte aafo ciino hakkaach. Tunebaan aafo ciinni beeto shuuno hakkaani shuunoon shuunoone. Doono Garin ariyaani asho aallo tunoona kashee qeejjooch shuuno qaawiimmo tunoon boona tookka noo geddet yagooche diigenooch hakkiton. Ini kayena. Ikke galoni. Amma ya ciida makino batte taan deqqi shaakka kinde moodaani hammataan. Amma ciida rame uketa hin talle shuune. Amma lewa hina iggedena, asho choge iggedena. Wochi shubero gaddi amma batane deqqire iggedena. Shaakka kinda ke andawa. Illa kasho gondooto. Kasho qeejjibo kiitoto. Ikkatoochi. Ayi itaachone. Wee wodi shuunee daro keyaachone. I beetena ando boon asho yaabe kichoniya. Hubbiya noocho. Niroochi amo mogaato na meche waataache. Illa amo immaa getti. Ashoon ceeche maamoona bi shuuno. Shuuniya noochi illa amo la amooche wa shirte maayo gete. Tumi cho gete. Ta shuune taache toone gijjo kaachi tanne. Illa ta shuuniya nooche amo la kaachi. Amooche deewa. Bo magechinoona boonna bati boono daneenaabo amo tunehan? Shuune be shuuno la gaawe shuuno noo qeejji beete. Noo heechi beete. La bo shuune beeto amoon dallo shuune beeto aalle. La bo aafo ciinnaayaani bo mulloona arii ikke qabalooche ikke qabalooche hammi shinaatoon shaaggire bi deebi bo illa shuune beetone. Ta beet gijjo woniya beet. Udooto bor pumana. Illa ikkoo tuujji beechi eminoni anta wotta shaaja udo beechi koyo beechi. Illa ta maada ta tippet gijjoon wotta shuune beechi areeda hammi wotta bo wonihone. Misaaloon hammi won mulloon ariihone. Bo aafo ciinnaache. Illa noo bi shoono dicha beeton, noo bi shiisho coodiqimo. Bo shuune bee shuuno halla ta coodiqimone duube tuwaal. Bo shuune beeto bulla galleteet shuunoone. Ya'a shirta bo shooshiyeete. Bo waanena taano kaariyaachone, miidaachone. Ta boonna kaariyaach, miidiyaach. Illa boonna taana ta baabariya beella shirta bo shiyeete. Inna be ta geeti godooch boon kaddayo la ta qaawaach. Illa boon kaddayo qaawaach. Illa ta sirta mullo arii beetana ga'a. Illa andikke shi ashirinno beetan. Yeeri bara mammono daammitone, ande guttoota aafo beete. Illa biichi godooch maada ta ciinnet mooyon areeda gaariyooch. Illa Yeeri waani. Illa bi oramba hami Yeeri waani amoraneete getona illa boon kaddayaachiya. Illa boonna ge boonnaacha. Bo ta kaare miidaachone. Ta geetim getono bo chiichiyone, ta bo geetim geto chiichiyo. Noo gutto echiya beeto. Boono daggooch beeti yagoona boono shiiti bushiishoona ondichooch boono geddi beeti qiccoona and beeti hinnoon bo magechi nooch gettihone. Tamaarika beeton. Ikkinne andi Maazi gettiya, Maaza Gar gettiya beete, ashirinne kilaase beetan. Bi baahilde baahil yolla ande biro giishechone, aro la biraqoona memone. Inaro Alaazer Gar gette beeto guttinne kilaaso beete. Illa baro noochone. Beeteete qolle halla, noono qolle beetina'o beeteete. Boono gutte aafo ciinni beeta, boono shi ashittino bullo, bulla salaamoona beeti. Ebi giree gutte aafi roogo noo waane qollee qeyi beetina'ona beeteete noo Yeerina ga beeto. Noo bi gutte aafi roogo bi shuune shuuno noo bullin qeejji beet. Noo akkaabaabo noo shaajiyaache, halla keto shaagga baata noo shaajiyaache. Galletee shuuno shuune beet. Bo shuunee tommooch qaawiim kuxo dego geddemmo gaata ichi shuuno beemmooch nde mooyone iyoona. Shuune beeti shuunee tommo taate daqqo beemmo ga, wotta halla biin qeyi beeti bi taate dego beemmo ga, wotta nde bi boono biraano ciinni beetina, ebi gommo yalli yalli shiye beetina, dojji bee'i taate degoona. Taate daqqoona beemmo gaata maache tawoota aqumoona guppa bee kachiya waatina awono ta shuuniimmo gaata. Hin shuune bee tamaarit bi oobi gutte aafo rooggicha mulloona shuuneet bi aafo ciinni bee boono bi roojjiimmo gaata. Taate digaafo beemmo gaata, ebi taa dassi heeta boono guppa kachiyabe shuuni hoye. Shuuneeti noochi andin bi gutte aafo rooggiche naggaa shoona sheeti ejjiyoona fattashi shuunee beet bi ooga ganno noo geeji beet waroone. Noo and bi shuunee beeto bee gaata, yaakeche bi gaa gaata, mayi keechemo yaa keechemo ne koo waane, noon amma suugo cheere waa qeemmo. Qeemmo akkiyo getoone. Taa shoon qolliyaach bi birewere to chamaach. Itte biddiro chamaache getoone. And boonoshi ebin waa shuunee beetiye, waatto shaata babaremo nee mo gaata, boonoshi waamo gaata, degoona shuunoot, shuuniyoot hakkiiti mooyone. Bulla noo bullin noo qiichemmo gaata, taate degoo noo beemo gaashi, degoo noo beemo gaata, noo qeemmo, amo boono shuunee qeemmo gaata, ta shalligoochina gaawe shuunoone inaro. Doono Gari geeno boo qoodoona, boochi kuphitinoon worganoona miixoona. Bo beemmo gaawenone. Bo bushiishoon tamaarikki beetone. Bo meecheen geeji heechi beetone. Bo bushiisho gaayo hamaache, bogo hamaache. Bo meeche gichooch qollo hamaachan. Shuune geeji beetino illa boone. Hayiloona illa worgan ikkinne gommona dhibeenone, guttinne wocheena giyeenone. Noo irti gaatena woyya wabo waane, noo birewo saantemo noo irti gaa noo immiyoone. Noo bushiisho shaaje gaa ceeggi sabasabi dee ikkoochi maanjiyoone. Noo bad weega biiyo weega honno amm gaatena, noo ammana gibena adero immaa noo amma beeto, noo bushiishoon booch gibena noo imma beeto. Bo bushiisho bi meeche gonde shuuyoona ceekkiyaacheete. Baaroona moonan bareena irdaato amo iche, bo irdaato qolliya amalle ariyaachone. Booch boone geeji bo hakki bo heechi beetino. Ebiche wotta besheetena, maabrawe boo hakkiyone. Ashoona dabbii noonna dok tookki, ina kishech baatach noonna kalach noonna tookki maabrawo dabbiyoone. Iddiro beetone. Ikka uchommona ikka ucho beeyoone. Eefommona eefo hammiyoone. Andi eefo gette beeti bire maa waajeto ne magaa qocciyoone. Hin baattono ne bodde shii wotta bo goochi beeti maaso ama woddo beete, miimaamo beete. Ebich wochiinoo bare ashoona gijjo qochi, ebin wochiinoo gochi hoone, amalle hoone. Taato qaawm degoon geddi mo gaata, ebi beshoon shuunoone, immo boochi qalli qoyitona. And aaf gutta keeja ikko laayi fee na'o waa'i ara ane hammiteete. Aaf qaraxi amalli'i. Ne wodda bootooch ani ane ne gumbo, ne ane gumbo hammemoon, amallemoon neech gette bedeemoon noo araddaye honiye. Ne aafa ciinna alli beeto gaatena, ne hakken booto bedda daam ciichi on amalle hone ishkiyeete. Ishe ishki tukreeto geddi beeta alla boon shishagaacheete. Tunebaani laddek bede mooyonan zayito iche beeto beete. Duqeeto iche beeto beete. Ebiche biyaans ere qallabe mo bo qoddabemmo gaatena, besho gutto keemo heyo shuuno hakkiyone getoon gaabo. Ebi ikkeen daammi shuunee kemmi bi bushiishooch wochiino bunooye. Kexoochi busho daftaro iskiriito amo bimoona bi shendi shendi waaye. Kero kotta meerdate mo bi ichemmo, dego ichemmo gaatena gaawa geto gaawa. Doono Gari bo gutte aafo ciinaanoon meeti worgaanikkim shuunoon shuunoon, hane aabichi ebi shuunoon kottiyoon. Baakke guubo shuuna, ta qelloona taachi xaqqameemmo taane. Baakko shiijjini asho qayi beeto, bago shiijjini asho qayi beeto. Nooni hoba, nooni haani hoba, bage shiijjo beetone. Baakke shiijjo beetone. Ile tefeera amma, gaceera amma. Taachi shuuna, taachi xaqqamiye, ta immona aroon waa ciinniti asho. Wotta taachi ebo mo shuunee bee, ne manooqiti be, ne maneeqiti booyye. Yeerina qoloo illa ne maneeqiti booyye, illa gijja tune beemo ne na'a degetena, ishi amo ne na'a. Shimittera keemma yammari. Bajammari. Shimittera ke ma'a ta geda aroon beqqite asheena'o. Illa wotta taache boomo shuunee beeyeet. Shinaato alli, aaxoone, tawo giide shuunoone, ta chakkiyaache. Boomi shuuno wottando. Giide shuuno bi tuneet qoodooyiti. Itteshi daam xaqqami get gaata, gaawucha itteshi yeshi gaata, ittesho xaqqami. Illa imma bi taacho xaqqami. Mazaggane geta. Noo gaawoona qeeyo hoone, gaawoona heecho honiye. Gari shuuneeti shuuneena baakke guufoona. Baakko gutte maqo wodite, keejje maqo wodite. Daamma'a ikke baaroon, ikke madeega amo xaqqameete, ikke ganno xaqqameete. Yeeri bi aafo ciichi be. Asho mazaggana. Tawo areeti gijjoon deqqa abe echaate, itiita. Andi guttaacha gedde. Shimittereeche yamarta. Andi gize uneeto. Guubono. Guuboon andi hini chaala, hin qoraddechone. Hin qoredde. Hin qoraddeechona guubon andi gutte balla aache dagemma beeto oogoto ne gaata keejje balle ebiyana illa gabiyooch daamma kemma beeto. Magawa deqqi beeto beete. Illa nugusho bi gallete baani. Taach bi immiti wusaanoommona. Yeerina illa shuuna a shinaa doono deewa. Woohoochee no tuneba, kaddinoochee no tuneba, kema a. Ta gijjoona deewa. Xaqqami abeete. Ta echa wotta wolqixxeechee waaton shombeqoon ciinna a. Misaalona ebeege i. Okke biree bekkiite ommona ciinna a. Aree misaaloona andee bee shuuna a yaabeete. Shuuna a. Ande gutta aacho kemmo, keejje balla aacho kemmo. Andi shinaatolla andi imbiseero waaxa aaxisi amone ta shuunyache aqajjaatammona. Ish gaata no Kaffay hone i. Astamaaro wule gaata. Gibirno wule gaata. Awudde balla ta shuune biye. Keejjacha ta shuune bee bi get gaata. Ish ashuuna kemmaabe. Shinaato illa aaxis gijooch illa. Niyo shashaliyan tawo shashali hamme he. Andi wuxee moochi la hechiyaabeet maa beet uchaa beet taha beet. Tafyo tajjaabeet. Doono gari yeexertinoon ciigoona shuuno qaammo tunoono gettiyono. Yeexertino gondiye. Yeexertinoochena kotaa bee. Amo mogaada. Ta heechee mogaadoon taach konino imaache. Ta konino imaache. Gabiyo waa i shanne qaano bula gabiyoone. Asho bi kaaji bi mi beedo bi shuunetoocheeni, bi mecheecho bi mi beedo. Biicho bi daqqa bi beedo. Biichoocheeni. Bi shuunetoocheeni. Shuuno aato naakkiyaano. Shuuno aato na mazaggane hani. Gaaji i xooppo. Gaaji i ammi chucho. Bikichoona ammi i. Biinoommi ashoon. Ashooni andoo tamaari i poliso tune beeto. Ashooni tamaari i astamaaro tune beeto. Naa wuxaa geeta cuye kexooch gimo. Naa gibaa geeta. Aabo bi shuun ni beetena gibe. A wotta ka. Aroochee caajoorane mo taane bi shaashale mo taane amone bi gettana. Waa keye waa gibe. Ebi amooyich? Bi gondittinoone. Ish chuche bi bee. Bi tamaartoommona. Hal tamaaraano bi qajjimo gaatoona. Illa waano kuubbittinoone. Waano kuubbittinoochi. Ando ganazabi i hamme mi mullo. Qello. Beegaati. Wanno qelloone mulloone. Ani ta caafo aalla ta asaba beeto amone qelloona mulloona asaboone ta hamma beeto. Andi ta kexo shaggalla ta get gaata. Ebicheena ta bishiisho dimtsoono. Ta maneeno ti dimtsoono. Ebicha ariyaach ta ariit kaattoona wotto. Wotta ashit taraa maa a kademo ta imme ya get gaata. Misaaloon hamma a ari akaabo shaggacha ashoon echo. Yaat gedo aabine naayo. Iya ta get gaata asho bekkimmona. Illa arocha immacha ta bire worqa wotto. Misaaloon ta shuuna beeto, misaaloon ta qeya beeto. Shuunetoommooch heeyo, shuunetoommooch qemo. Yaachichoon ganzabi bi hamo. Maayichoon ganzabi bi taro. Ta ta nuuchoon ta shuunetoommona ta nuuchoon ta ta qe oye. Ta mano ta ta qe oye. Gite asaboone ta amma beeto. Taato booch geddi beede dego beeto tunoono tijjitono. Gibee de degooni gumboone wanno. Gumbeene an taach ta gumbeene an taan shi iyaa beete. Ta gumbe taan shi iyaa beete tanani gumbe immi geetena gumboona degoona shi i beeddooye. Hin worado amooch taa bi? I gumbeenona bajji bi beeto. Bare asho woocheena kiraancho iche beete. Baata shappooch, kisha shappooch. Illa bi shuun shuunoommona. Taato daggaa bi beete. Heeni waradooch. Ta keejja wotteda, awudda ta wotteda. Booneshi bajji i booneshi keda. Taati gumbe shappoo ani taachi la bare moyo aalla. Gumbo i mito gaatona. Illa andi gumbe ciinni i. Makiinecho. Ebi aafaallone i, i bee tariye. Illan makiinoona taanneechoche booneshi i beeto. Amoyich, ikki wodoone i bee tariye. Gashe i, ikki baddi beeshe amone bi gettana. Taan makiino la gaacca yokke, Yeeri gaacca yaayana. Yeeri andiro bi toommooch neexe baani. Yutta shufeere na o. Hini taan ariiti na o mina o. Tune ini. Boonoshi ariitoommona. Illa hinaro uro aafaallone i. Baddi wochi gashe boonoshi beedo. Boonoshi tiimmona kindiichi. Ikke baddi. Ebina hambe. Woye ebina ere beeda. No makiino beshi yechi yooniye iyeete. Bare daa o tam gaatona. Eburo abro gone i. No gabiyoochi no ciinna beeto noone. Gommoochi no ciinna beeto noone. Mulloona booneshi bekki beeti no beete oye. Ciini tin, ciinaane na'ooch. Ciinaane na'oon. Na'o cikki beeti, hammi beeti na'ooch. Eburo aafaalone, hala gubbichoone, aamoochoone hammi gaatona, eburo la xiishi ciiniye. Neena gaacayemone. Ne makino no, naame bi gaacaye gaata. Neeno wonjeel geddiye, biir uro qitiye. Yeeri buutaaye. Salaamona Yeeri biino. Ane baani, gubbichoono ciiniyemo ne na achi subeere na'o makkari beeteete. Eti boon mikiro imi gaata, ta illa Yeerina beetani, illa wora do gumbo imito gaata na la daadasi. Yeeri biichin babbechaa biyaano, ebshaano, daaddooche kuchi axxaqqamiyaa beeton. Gijjo an beete, daamma tippaa beetan, wochino, hammaano woniyaa beetan. Wotta bi gabiyaami gaata, efoo bi hami gaata, ta wottino keero bushoo tamaare waammona, ta hamma woniyo, ta hamma deewo. Yeeri bi wosantommona la echiya echiyona beeto. Hanu gusho bi qeejjitommona qeyaa beeto. Biyo illa taane qaabiyaachan, kasiyaachan, kasaa tawo. Salaamona beeton, salaamona qeya, salaamona hecha. No saabona, no shalligoon bariyaanoomon, shuunetoomooje no hecha beeto. Waanno, bi shuunetooche bi maa bee gaata, bi uchi bee gaata, illa kuphittino waay. Niroo waataachi. Waanno shuune bee geetooche ta saaboochena, ta shalligoochena, shuune bee bi geete gaata, bi shuunooche xaqqame, bi shuunetoocheno. Dishamba wotte maamo beete, uyo beete, taho beete. Ta tooche gidi wochoocho, andi beeti bi gijjoon gibire qocco beete, mawaace qocco beete. Illa bi shuunetoochen bi qoccemo. Taate wocho be amo muqatun aalliyaano ashi. Andi bi gijjeena dishinicho, dambinicho. Oyche gide, taataa gonan yeche hamaache, poolison yeche hamaache. Taate wocho bi bee gaata, ande aroon bekke bi shuunetooche. Ibe taataa go waata geeti gaata, ishga biin daamin be'i. Let ne waato iramballa taan gijjo te ne waato. Taaraama malleena igata, iche igata. Daame e takkan yokke. Dubbe shuunechoona ibaare mooshe koore kechi ulleeno dubbeyooch meete ache qeppo miixetina'o beemon getona, eboshin ciinimoona barbare shuuneena'o shuune beeto tunoono biriitona. Ache qeppoona miixet asheeno dubbiyooch woddeen one beero. Boono addo 200 yixina kemooch beddim ache qeppo miixet asheeno. Boono ache qeppe miixe shaahoona barbaret no bedede. Are asheeno yaw wodde gooroon ebiyaaf boonoshich qaato, taato wane barbare degeenon yaw, boono danemmooch, boono eche beet mooyin obetede. Ebechon timoto niyoona, no ebiyaaf shuunechoona baare mooshe koore getona, maabero yechoo qaa beeto tuno, maccoo wotta shaacet kaattoonaach degoochotna ba barbare waammi mooyin obee gaata, boono qaabe dege shaahoon imooch, shaacet kaattoona hakkiyaano tunoon, digeneto tunoon. Ebiije timotuniyoona guttimaara guttimaara natooch yaw. Maaberoon, maaberoona boono qeyemooch. Barbare gaacoon wotta. Shaacet kaattooye maaberoona boono bee gaata, maabereena'ooch ikke kaalloona imaa men gaacoon, boono dane beda gaacoon boono danemmooch, maaberooch beddaha meecho shuuno shuunet tunon. Maabere neechoono shuunemoona higgaawi sawinneto beddana guude ibercinni yaabooche bedda boono danemmooch bedda no ammeet moo beet. Ebin indotuni ana no daamina and boono eche beet echoon wochooch and taato batte batte woraafe echoona ya wodde echeen obeet qodooch desh qonjo eche egata shuuno shuuneet moo aallo. And tune gaata woraafo echeton yich no echet eche debboona and woraafo no an katinite bi katinite baach wotta ikkikke taate kuxooch ceenne bedemo ne and gab noona shuune beet no eb ceenne bedemo no ceennete gub wotta hin maabero shaaciyaano bi beeti noona bi dan bede gaacoon bi danemmooch no xuqqama beet moo beet bone shwano wodde ni geen obeet. Baqa hanaach no maabero tunan no nexeto damba yich shaacet kaattoona degoo daniyaachote beet moo koteto damba ando ta maabero nayo tunan no to damba nooch wodde degoo qaabe beet moona bada boono hammi beet moona beet. Eboshich qelloona iche beet dego beeto tunoon getona doono Garina yeshetoonu ishichiyoono. Qelloona iche beet ikkikke beshe beshe degeen obeetet. And qaabe beet mooyo wotta boono eche beet echo zalaaqi maftee we ciirooch bedda daammi toochimmi degoon boono eche beet wottan taato beet daqqoona ebi ubbooche ubboon dego shakkiyooch woddi bi maggebeet moo beet, biich no hamma beet mooyin on no degga beet non ikkinonan biich bi qelloona qaabe beet mooyin no bedda beet. Nashaayoochina makine gommon kaameele gommon bedda futti biyaammi be gorooch mallite gumbo yaw bi aafo bi ciinaano tunon bekkimmi gumbo bedda bi woyemmooch guudoono tunaba Bongi University na tune gaata ibada no echa beet moono bezete bergit ya gumbon echa yedaano qayoonaani echetoomooch no beet moono bezete ebich beechon yaw no cikka qejjeto tuniyaano qelloona no immi bedede goono tune gaata beshe beshe iche beeto beeto dubbiye taato immi moonooche no ta beshe beshe iche beet moo beet guudo ane no wotta akale ache qeppe irteetaashinooch imme beeta gaata waa beet ikkikke mooyinoono tune gaata boono beet xuggo bedda daamma no maa beet moo beet gin labiyo beedo ne beet moo to gibeen yanta beedotoono ne gin jimmaaroochena yaw boono shalligit shalligoona no maa beet mooyin onta gutteenona daniyaachete ebich boono mooshoonan dono qaachon andin katino hammaana ihaatitoono ne boono shalligoomo gaata and ingidi taato ane boono shuunemmooch bergit ache qeppe irto beeta ikkikke giido moocho boono hamikoo ce gaata otune gaata arooch ubba abba keminaa'on maaberon darajetoono handun get taazet quxira imaach abba keeje asheeno maaberna boono tunemmooch higgaawi sawinneto dane qoobo bedda boono qoobemmooch eboshin wotta ara ikkuma shirta wallebero akaababu bedda qoobo qoppitoono and asheeno gaariyo beshin daakki gaariyo min awoddeen awodde kishe shappecho beeta, baatertecho beeta, andun geteete beeta, waajirtecho beeta. Eboshin ubba kicaana ara ikkuma shirta wallebere akaababooch qoobo qoppiton and wotta boono shuunemmi qaaton bedda echooch hina geen daggooch hamma kinda ihaatiyaana yaw shobot negaa taaton dubbiye taaton echoona gaaco boono danemmo bedda no maa beet moo beet. Indihoona gin boono eche beet echo dubbiyo beshe'i taaton odeg bedde ibeet qaatotnet qudooch aroona beet mooyo dan gidi taato beet daqqo and ikkikke mooyin on tachooch bi geddi beet qico beet qico taatete gub ubbe mooyin on taate wey moon beet mooyin no hamma beet noon beet Oogeet no dabbechino hanaachino qannoon ebich toocab shuunooch tollo tune beeto ashittine miixeewo tuniyaano shalligoona gubbotto tunoon doono Garwaane Doyo daamon shuunooch kisho beeta, shuuraarooch iiwittino beeta, ciinooch aafo beeta, ashi kishoon ciinooch hereche beetina'o boono hakke wotton shuunoona boono kashoon qeejjooch herechemmo gaata immo hanaachino aadewoochon dabbimmooch bare qannoonaano daniyaaha. Gallaame yago.